Păl dak ntŭk mĭ si 20. Lôch lăt păr ƀŭn nơh, jêng hên păl dak ntŭk bi rlŭng, ntŭk păr ƀŭn hên ya. Ntŭk ta gay gĭt mât. Ui, ma kơ gĭt kơ bông. Hăn păl. Ueh dak nglao, dak bât. Mĭt ri bơnăp nơh. Khân păng lĕ sĭt ta ƀŭt hăn păl, uănh tâm dak kơr lŭng ya. Na hăr ƀŭt ta hăl. Gĭt. Tăch nđa. Khân păng. Khân păng. Lah mpôl mi kơt ri, nai uănh dak. Bu lah ntŭk bu bri rlŭng. Bri nhŭt bri rlŭng lah rai. Mi kơt ri. Mon kon sau, tăp du ngih brah jê̆ hên ya. Chŭt rŭk nhŭk. Ueh lăng mon. Ueh lăng mon mah. Ueh đăng mon mlưn păng leo ntŭk ai. Bơ đen ueh ma. Bơ tơm ăn leo ri ma. Cho dŭk cho ueh ma tâm trôm nè. Tao nói cũng là, đi tao nói, tao nói cũng là. Nói đóng tao này. Ngăn ya kăl e dah geh ntŭk i bi đóng tao nè. Hên dăch rup ti geh ueh uănh ndrel hă. Mon kon sau. Ăm rlơ̆ đah ndri hê pa măt nar đah srŏng ri bân. Khân păng chụp rup ya. Chụp rup, ngăn dăch rup. Mpôl vượt biên hả Tiên? Mpôl vượt biên hả Tiên? Hôm bữa ai. Là ơi. Gâp ngai quay rup ngai. Chụp răng kri rồi, răng chụp rup. Nhưng răng chi kai đăng rồi. Lĕ lôch bơ. Lah ueh mon mai. Dai hŏ. Chụp tay đăng. Ya, mong chit nhâp, chit luh nar ya. Đô, ndŭp tay hả? Ngai ndŭp tay hả? One minute. Ăn mai hăn ba. Ueh bri bu dak bu tâm hŏ gĭt. Bri nhŭt bri rŭng chiao ma ri yôk. Tâm rŭng nâng bu jan. Phung Việt Nam mât, dak bât, lŏ ndeh, lŏ klư, lŏ dŭk, lŏ mpan, lŏ sŭk ra đê. Nây du kuŏng bala tê. Lah ŭch hăn păl tê, lăp trôm tê, dak ăn prăk. Gĭt du mong, gĭt bar mong, păl ndĕch lĕ, dak ya. Lăp tăn dâng ntông kuŏng tât lơ ri, nchueng lơ ri. Sĭt hôm. Sơ thọ, mà quay à. Lật bài pal. Mpôl khân păng chụp rup đang tơ.